Jees jeu yn laa cheddin gys balley va enmyssit Emmaus, va mysh 7 veeilley veih Jerusalem. As v'ad taggloo ry-cheilley mychione dy chooilley nhee v'er daghyrt. As haink eh gy-kione, choud as v'ad taggloo as resooney ry-cheilley, dy daink Yeesey hene er-gerrey, as dy jagh eh maroo. As va ny sooillyn oc er nyn lhiettal, nagh dug ad enney er. As dooyrt eh roo, Cre ny naightyn shoh ta shiu dy insh yn derrey yeh da'n jeh elley, myr ta shiu shooyl dy trimshagh er y raad? As dreggyr fer jeu, va'n ennym echey Cleopas, as dooyrt eh rish, Vel uss agh joarree ayns Jerusalem, as gyn fys ayd er ny reddyn t'ayns shen er jeet gy-kione er ny laghyn shoh? As dooyrt eh, Cre ny reddyn? As dooyrt adsyn rish, Mychione Yeesey dy Nazareth, va ny adeyr as pooaral ayns jannoo as goo, kiongoyrt rish Jee as ooilley yn pobble. As kys ren ny ard-saggyrtyn as ny fir-reill ain y livrey eh dy ve er ny gheyrey gy baase, as t'ad er chrossey eh. Agh va shinyn treishteil dy nee eshyn veagh er chur livrey-ys da Israel. As marish shoh ooilley, jiu yn trass laa neayr's hie ny reddyn shoh er jannoo. Myrgeddin va shiartanse dy vraane jeh'n çheshaght ain hug orrin lane yindys y ghoaill, liorish dy row ad dy moghey ec yn oaie, as tra nagh dooar ad yn corp echey, haink ad as dooyrt ad dy row ad er vakin ashlish dy ainleyn, dinsh daue dy row eh bio. As hie shiartanse jeusyn va marin gys yn oaie, as hooar ad eh eer myr va ny mraane er ghra, agh eh hene cha vaik ad. Eisht dooyrt eh roo, O shiuish gheiney mee-hushtagh as faase-chredjuagh, nagh vel goaill baght jeh ooilley ny ta ny phadeyryn er loayrt. Nagh beign da Creest ny reddyn shoh y hurranse as goll stiagh ayns e ghloyr? As goaill toshiaght ec Moses as ooilley ny phadeyryn, hug eh bun daue er ooilley ny Scriptyryn jeh dy chooilley nhee va bentyn rish hene. As haink ad er-gerrey da'n balley raad v'ad goll, as v'eh myr dy beagh eh kiarit dy gholl ny sodjey. Agh lhie ad er, gra, Fuirree marin, son ta'n fastyr er, as bunnys y laa ceaut. As hie eh stiagh dy uirraght maroo. As haink eh gy-kione, myr v'eh ny hoie ec bee maroo, dy ghow eh arran, as vannee eh, as vrish eh, as hirveish eh orroo. As va ny sooillyn oc er nyn vosley, as hug ad enney er, as skell eh ersooyl ass nyn shilley. As dooyrt yn derrey yeh jeu rish y jeh elley, Nagh row ny creeaghyn ain lostey çheu-sthie j'in, choud as v'eh taggloo rooin er y raad, as choud as v'eh fosley dooin ny Scriptyryn? As hrog ad orroo yn oor cheddin, as hyndaa ad gys Jerusalem, as hooar ad yn 11 ostyl er nyn jaglym cooidjagh, as y çheshaght va maroo. Dooyrt roo, Ta'n Çhiarn er n'irree son shickyrys, as v'eh er ny akin liorish Simon. Eisht dinsh adsyn cre ny reddyn va jeant er y raad, as kys hug ad enney er liorish brishey arran. Codley Daphne, gloyr er casherick, freayll as arragh shen y dinty, peish casherick lesh y faltey, goaill ee son shee, goaill ee son shee. Eisht oc er ny skyn, nagh leigh yn taing soilshaghey, freayll dy kinjagh arragh, eh, ee feiggey lesh y faltey, goaill ee son shee, goaill ee son shee. Eisht oc shee, oc shee, shee ad foalley rag ny yee, son ta'n Babyr jeet dy ghra, shig dooin eisht boo eaysley da, kiart dy lhie ayns shee, kiart dy lhie ayns shee. Jannoo mie. Jannoo mie dy liooar. Earish kiune ayn nish. Earish kiune, earish. Cre t'ad dy ghra, wooinney? Well, dy ta. Oh, well. Ta mee smooinaghtyn, bee share feer trome ec yn boayl shoh 'sy gheurey. Oh, ny keayrtyn. Ny keayrtyn. Ta mee credjal shen, yes. Aye, oh, bee rastagh. Ny keayrtyn. Aye, oh. Go on, come on. As vel yn dooinney Mitchell er y Cholloo foast? Oh, t'eh er still. Agh bee goll ersooyl dy gerrid. Bee. Bee. Aye, as row monney sleih ayns shoh jiu? Cha row. Cha row. Ta ram. Ta ram ayns Doolish, t'ad gra. Oh, ta ram sleih ayns Doolish. Ram sleih. As cha row monney goll shoh jiu edyr. But ny smoo. Va mee ayns shoh yn laa elley, as hie shin gys yn... Yes. Oh. Kiart dy mie. Oh. Well, ta shilley mie veih yn boayl shoh. Oh, t'eh. Oh, t'eh mie. As hie mee gys yn Cheyllys yn laa elley. As eisht hie shin gys Purt Çhiarn son cappan dy hey, as, oh, v'eh gra mie. As row shiu beaghey ec yn boayl shoh ooilley dty bea? Oh, t'eh. T'eh. As as c'raad row shiu goll gys yn scoill? Vel oo goll yn scoill ec... Well, Kione Cabane. As c'raad? Kione Cabane. Oh. As c'raad ta shen? C'raad ta Kione Cabane? As t'eh mysh... Ta Purt le Moirrey, as t'eh just... Kione ny Hinnin as shen? Ec Purt le Moirrey as Purt Çhiarn. Eddyr Purt le Moirrey as Purt Çhiarn. She. As row oo troggit ayns y boayl shoh? Va. Va mee ruggit as troggit ayn. Ruggit as troggit, yes. Va. As row... Ta mee er ve harrish yn ushtey. Vel oo? Oh, t'eh. Ayns Sostyn? T'eh. Row rieau ayns Albin ny Erin? Row rieau ayns Albin ny Erin? Cre ta shen? Erin, sheese ec sleityn ny Mourne. Va, va mee un laa. Row. Shen. Voish, cre ta shiu goaill ec? Ec Belfast? She. Row? Voish Belfast. As sheese dys Balbriggan. Sheese dys Balbriggan, I know. Well. Shen, ren shiu goll dys Balbriggan? Bee laa nish. Ren oo cur shilley er Glion Antrim? Row, oh, va mee laa elley ayns shen. Row? Va. Voish Purt ny h-Inshey ren shin goll. Voish Purt ny h-Inshey, ta foddey ny share voish shen. Ta shen roish yn, roish yn caggey. Yn caggey. Row? Va. O, ren shin goll yn laa elley, ren shin mygeayrt yn raad elley. As row oo gobbyr ayns Sostyn ny den? O, row. Na, son, just son shilley. Son shilley. She. As cre choud row eh shen, kegeesh? Na. Va mee tree shiaghtin. Tree shiaghtin? Ta shen shiaghtin elley lurg kegeesh. Va mee tree shiaghtin ayn. Tree shiaghtin, she? Okay. Oh, t'eh boayl mie. T'eh. Ny keayrtyn? Ny keayrtyn. T'eh mie dy liooar son tree shiaghtin, va shen liauyr dy liooar dooys. Well, aye. Vel cooinaghtyn ayd er yn dooinney, Tom Yernee, Tom Quilliam? Tom Quilliam? V'eh shooyl ny thieyn. Aye. Tom Yernee. Oh, v'eh. Yernee Art. Ah, Yernee Art. Nagh vel cooinaghtyn ayd yn dooinney? V'eh goll mygeayrt? Oh, v'eh goll mygeayrt yn çheer. Shooyl ny thieyn. Aye. V'eh geddyn paart dy vee ayn as Doonaght elley myr shen. Aye. Oh, v'eh dooinney creoi. Vel cooinaghtyn ayd yn dooinney? Cooinaghtyn er dooinney v'ad gra Spolt rish? Spolt? Shen fer elley. Shen fer elley, voish. Voish yn twoaie, no? She, v'eh voish yn twoaie. Voish yn twoaie. Foddee voish Skylley Maayl. Skyll Andreays. O, va palçhey jeu goll runt mygeayrt, nagh row? Palçhey jeu goll runt mygeayrt. Shirrey son bee as foddee paart dy argid. Paart dy argid. V'ad laccal shen, yes? O, v'ad laccal shen. As v'ad geddyn skeddan. Row? Va, va keead dy skeddan currit goll cour son dy chur daue, tra v'ad çheet. Row ad goll mygeayrt as wallad orroo? Va. As geddyn ny reddyn currit ayns y wallad shen? She, va skeddan ayns un boayl as... Arran ny dibbeeyn? Arran, arran o. Arran oarn, row eh? As row oo sneeu er y queeyl? O, va, ta mee er sneeu, ta. As t'ou abyl jannoo eh neesht, ec y traa shoh neesht? Cha nel yn queeyl aym. Na, na, nagh vel? Nish t'eh ooilley ersooyl. Vel eh? T'eh. Foddee va ny beishteigyn ayn? Va. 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 Gee, so sick, she, She, my mummig, va, as she va. Vel, vel enn ayd, vel cooinaghtyn ayd yn dooinney, Tom the Dipper? Cha ren mee rieau fakin eh. Agh ta mee er clashtyn jeh. V'eh shen, v'eh heese. Aye, va shin loayrt, va shin pleadeil lesh Ben-ainshtyr Caldy, as va cooinaghtyn mie eck? O, veagh shen. Veagh shen. Tom the Dipper, v'eh goll gys Baldoon. O, v'eh bashtey ec Baldoon, dooyrt ee. Aye. As dooyrt ee dy row peiagh ennagh er n'gholl sheese yn awin shen, as v'eh baiht. Agh cha row eh coontey monney jeh, va palçhey, palçhey sleih ayn, as cha row eh boirey. Aye. O, v'eh dooinney creoi, dooinney shen. Dooinney creoi, va. V'eh dooinney mie, yes? V'eh dooinney mie. O, va. As... Ta mee er clashtyn ram jeh, cha ren mee rieau. Nagh ren oo rieau fakin eh? Fakin eh, nagh vel fys aym er. Nagh vel fys ayd er. Cha ren. As ren oo rieau fakin yn thie echey? Cha ren. No. As ta mee er clashtyn. Cha row mee sheese choud shen. Nagh row? Cha ren, as ta mee er ve. Seose ec Ballakillowey, nagh nee? T'eh, ta mee er ve ayns Ballakillowey, cha nel mee er ve choud shen sheese. Nagh vel er ve choud shen? Cha row. Ta shen feer foddey ersooyl, eh? Cha nel, cha nel. Ta er ve ayns Sostyn, as nagh vel er ve ayns yn boayl shen, eh? Yn boayl shen. Ta mee goaill aggle. As row oo kiaulleeaght, goaill arrane ayns dty aegid, tra v'ou inneen aeg, row oo mie dy kiaulleeaght, goaill arrane? Cha row. Nagh row? O, lhisagh dy ve, ta coraa mie ayd, as lhisagh dy ve, lhisagh dy ve mie dy kiaulleeaght, yes? As row oo cloie er y greie shen, er dty chooyl, nagh row? Cha row. As row ad, nagh row ad, nagh row yn lieen gaase ec y boayl shoh? Va mee briaght jeed keayrt ennagh elley tra va shin wass ayns thie ennagh elley ayns y boayl shoh. As dooyrt oo nagh row lieen erbee ayn nish ayns y boayl shoh. T'ad gra flax da ayns y Vaarle. Ta clashtyn jeh? Ta mee er clashtyn jeh. Nagh ren oo rieau fakin eh? Cha ren mee rieau fakin eh. Agh, agh t'ad er ve gaase ayns y boayl shoh. S'likly shen. O, va. As lhisagh ad dy ve sneeu. V'ad sneeu, yes. As row lhiettrymys eddyr yn queeyl son, nagh row ad jannoo red ennagh marish yn queeyl tra v'ad sneeu yn lieen, er lhiam. Goaill red beg magh ass, ny cur red ennagh elley stiagh ayn, cha s'aym's. Ta mee sheiltyn dy row, cha ren mee rieau fakin eh geddyn jeant. T'ou tost dy ghra, Wanya? O. T'ou feer kiune, aye, soie sheese ec y boayl shen? Well, dy ghra monney, edyr? As row shiu rieau, ren shiu rieau goll gys yn clieau dy gheddyn moain? O, ren. As, cur lesh. As c'raad va shiu goll? Er y clieau? Aye, as cre clieau? Just sheese shoh. Ec Poovillier? As, er-gerrey da Poovillier, row eh? Poovillier? Poovillier ny... As row eh foddey jeh? Cha row. Heose ec y Mull? She. Cronk Mull, row eh? As vel monney moain er y Colloo? Vel monney moain er y Colloo? Er y Colloo? O, ta. Ta, t'ad cleiy yn moain ec y boayl shen son yn aile. O, cha nel. Nagh vel? Cur, row ad cur lesh eh harrish yn ushtey gys yn... What, cur lesh yn geayl? Yn geayl, row eh? Nagh row rieau moain erbee er y boayl shen? Cha row ad geddyn ad. Nagh row ad geddyn scraa? Cha row. Cha row. Conney. O, palçhey. Palçhey dy conney as ling. Conney. Conney as, cre ta'n ennym kiart er y ling, yn conney? Conney. Conney freoaie, really? Freoaie. Conney freoaie, really? Freoaie. Shen yn ling. O, ta palçhey dy conney. As bee ad cur yn red shen ayns creagh, row ad? Row ad cur eh ayns creagh? Well, va just geddyn red son yn thie, so. As cur eh çheu-mooie, as geddyn eh stiagh ny keayrtyn, row ad? She. Cur paart dy thoo urree foddee? Cha row ad. Nagh row? Cha row. As row monney conneeyn ayns y boayl shen? Va, conneeyn dy liooar. Va. Ro monney jeu foddee. V'ad cur lesh ad ooilley yn geurey. Cur ad dys Doolish son y creck. V'ad mie son y phot. O, va. T'eh mie son y volg, yes? Ny keayrtyn. Ny keayrtyn. As ren oo rieau cur meinn ayns y phot as jannoo cowree, ren oo rieau jannoo cowree ayns y laghyn? Cha ren mee rieau jannoo cowree. As sollaghan? Nagh ren oo rieau jannoo sollaghan? Sollaghan? Ta mee er n'akin eh jeant. Vel eh blasht jeh? Ah, ta ram bleeantyn er dy henney. Ah, ta mee clashtyn t'eh stoo mie. O, t'eh kiart dy liooar. Ta, sollaghan. 300, nagh row? Ta mee freayll dy row. Ta'n earroo orroo, v'eh yn earroo orroo, Illiam, 200 as, cre ny smoo, v'eh 200 as half, Illiam. Ta shen braew mie. O, ta. Well, vel oo geddyn skee nish? Oh, cha nel. O, t'ou jeeaghyn braew mie, I suppose, ansherbee. Shen yn red erbee as toil. Ren oo rieau fakin earish cha çhirrym myr shoh, ny clashtyn jeh? O, ta, ta. Yn tourey. Yn vlein ny Jubilee, row eh? O, va shen. Braew çhirrym. Braew çhirrym. Braew. O, ta çhirrym dy liooar mleeaney er-y-fa. Mleeaney. O, ta'n arroo feer giare heose ec y twoaie. Ren eh çheet just yn traa v'eh. Cha nel eh ass y chione ny keayrt ayns boayl ennagh. Cha nel? Cha nel eh ass y chione foast. Cha nel? As lheid eh. Ec y traa shoh, traa t'ayn nish. Well, naightyn erbee ayn, red erbee noa ayn, ayns y boayl shoh? Ah, red erbee noa? Nagh vel monney goll er? Cha nel monney goll er nish. Cha nel dy sleih 'sy boayl shoh beaghey nish na ren yn eddin maree. Ah, yn sleih, sleih shen ersooyl. Ta bunnys jeu ersooyl. Ta. Ooilley sleih. Agh t'ou uss fakin Ned Maddrell nish as reesht? O, ta, ta mee fakin. Well, va Ned cur seaghyn boayl shoh. Ta, ta, shoh dagh laa. Ta, nish. Ta'n thie, Kelly. T'eh, oh, t'eh. Cre'd dy Kelly. T'eh. Aye. Oh, t'eh dooinney mie, Kelly. Oh, t'eh mie dy ginsh skeealyn, yes? Oh, t'eh. Oh, t'eh. V'eh ginsh dooin yn skeeal mysh Thie Curran, heose ec y Keyllys, bunnys. Thie Curran, v'ad gra. Va deiney ayn enmyssit Curran. Curran. As ren eh rieau clashtyn yn skeeal shen as barryn dy yiarn çheet er flod, çheet ayns y leaghey. As ny guillyn goll, as va un guilley çheu-mooie, as daa guilley soie ec yn aile. As, well, ta shen skeeal mie, t'eh sheese ayns y record. Well. T'eh er n'gholl gys America nish. T'eh, cha nel cooinaghtyn, beaghey sheese er y myr. V'ad ooilley ersooyl roish yn traa aym's. Va paart dy guillyn goll seose y traid çheu-mooie, so. Va paart dy guillyn. As yn raad. Çheu-mooie jeh'n uinnag shoh. As va baatey beg bree ayns shen, yes? Va baatey beg bree goll sheear yn Colloo. Dy, bunnys ayns y baie. Ny keayrtyn ta soilshey jeh'n baatyn magh ec yn skeddan, voish, hug dys, ta shin fakin sheese as eam dys yn Colloo. Oh, t'eh. Havening. T'eh. T'eh. Daghey. Aye. Çheet voish, voish Purt ny Hinshey. Oh, bee shen shilley mie. T'eh. T'eh aalin, yes. T'eh shilley mie, shen eh. Gollrish ny ferrishyn. Oh, aye. Oh, t'eh shilley mie dy fakin, goll veih Purt ny Hinshey mygeayrt. T'eh. Gollrish ny ferrishyn er yn ushtey. T'eh. Gollrish ny ferrishyn er yn ushtey. Cha nel monney ferrishyn ec yn boayl shoh, eh? Oh, cha nel, cha nel shiu. T'ad ooilley ersooyl. Clashtyn dy bee mygeayrt aym nish. Er lhiam t'ad ersooyl. Oh, t'ad ersooyl. Foddee t'ad ayns Nerin. Ny boayl ennagh elley gollrish shen. Foddee ayns America. Agh Juan y Kring, yn shenn gaaue doo, t'eh credjal ta palçhey 'sy twoaie foast, eh? Oh, t'eh credjal ta ferrishyn. Oh, t'eh dooinney mie. Oh, t'eh dooinney mie, eh? Agh t'eh geddyn feer bodjallagh nish, as ta'n laghyn, t'eh gaase giare. T'eh, oh, t'eh. Aye. T'eh. Agh ta ymmodee, agh ta palçhey ayn, myr yiarragh yn dooinney, eh? T'eh. Aye, ta palçhey ayn, as roo. Oh, t'eh, t'eh, row roo. Aye. T'eh. Ta'n nee nish geddyn. Sailor. Cre? Ren eh croghan t'ou dy lomarcan ec oyr ny marroo dooyrt mee, she son cha vel my ghraad er yn shoh, she son cha vel my ghraad er yn shoh, blagh lhiu mish fy ghraad, dooyrt eh. Ren eh croghan t'ou nish dobberan ec oyr yn cheean gormagh shee, she son dy dooar my ghraad er y vees, she son dy dooar my ghraad er y vees, blagh lhiu mish fy ghraad, dooyrt eh. The 23rd Psalm recited by Mrs J. J. Kneen of Douglas. Chaarjyn my chree. Ta shoh Psalm David 23. She yn Çhiarn my vochilley, shen-y-fa cha bee'm feme nhee erbee. Nee eh my faassaghey ayns pastyr glass, as my leeideil magh rish ny ushtaghyn dy ooraghey. Nee eh my annym y hyndaa, as my choyrt lesh magh ayns ny cassanyn dy chairys er graih e ennym. Dy jarroo, ga dy vel mee shooyl ayns coan scadoo y vaaish, cha goym aggle roish olk erbee, son t'ou uss marym, ta dty lhatt as dty lorg dy my gherjaghey. Nee eh boayrd y yannoo aarloo roym ayns enish ocsyn ta my heaghney. Nee oo ooillaghey my chione as bee my chappan lane. Agh eiyree dty chenjallys graihagh as dty vyghin orrym ooilley laghyn my vea, as nee'm taaghey thie y Çhiarn choud as vee'm bio. That's the end. The Fable of the Three Wishes, told in Manx Gaelic by Mrs J. J. Kneen. Skeeal ny Tree Yeearreeyn. Va dooinney dy row as ben echey, as va'n gioot ny tree yeearreeyn oc. Haink accrys er y ven, as dooyrt ee, "Agh ta mee geearree dy row pronnag vooar as roauyr roym." As çhelleeragh haink pronnag kiongoyrt roo. Va e sheshey jymmoosagh, as roish va traa eck dy chur beeal er, dooyrt eh ayns corree, "T'ou er choyrt ersooyl yeearree mie. Nish ta agh daa yeearree er-mayrn. Ta mee geearree dy row pronnag sniemmit rish y stroin ayd." As sniem y phronnag, as sniem ee dy çhionn rish y stroin.